Temeim külemsüzü tajungtem, tamasa Yisu tenüng nung aser Ao Musical Revival album tenüng nung ajak dangi salem abener. Taküm 2017 küm Ao Musical Revival ayongtsüsa shisatepaji Ao kin dak mulungso aser tangatetba tajungba ayongba lir. Amanger iba revival ajanga Ao kin aser alima kongki kenu tsütsülen tashi taotsü. Iba Ao Musical Revival ayongtsü abitepaji, taküm küm March, April ita mapang ka, ni Samaro ken atener telok nungi tetir Wati Jamir ajuru. Ni pa dang Samaro telok taküma kechi album atoktsü renemtar ta asüngdang, kechiaser kodang Samaro telok ken tasen atoktsü ta angashidir, parnok ken tasen angashitsü ni matatji yongyar. Ashiko parnok ken atoktsü ni yakisa yongyaba alitsü südi. Iba mapang pai onok ken atoktsü kecha sentong mali aser joko matoktsü ta langzü. Ni pa dang nenokbo kanga tia taka, Aori dang masü tanga kintem ya nenok kenten aser kentem kanga sabur ta ashi. Iba mapang pai taoba mapangtem nung album kar atoktepaji, temeimer kari mulungso tenlaba yong atoktepa dang lir ta langzü. Aser tang tensa nung ya DVD mesüra CD atoker ayok nung, nüburtemi kanga sabua liaka iba yokzükba sen jagi recording studio ta makütsüshitsü ta pai shisem. Iba mapang Aori Ao ken kanga jangra liaka sen agi alia anganer masü saka tangar ket nungi kapia anganer aika aliba agi Aor kongki kenu tsütsü ayawara agi menepogo ta ni bilema aru. Anüngdang kena jembiba o jagi iba aonungji ni kanga jangjung maradaktsü aser ni kü kinungtsü Asenla dang, Ao Musical Revival ta ser album ken ka atokner aser iba album nung ken atener aser kongki atemer ajak jateper album ji yangluner ta asüngdang. Iba sülen mapang talang kabo melei, ni tetir Watiba kidangi ao aser pa dang ashi. Asenok Aor kongki kenu tsütsü yamai dang yutsü nungbo samaja samatoktsü. Naksü yima bushiaka naksü dang ayimba mapang ka ajurutsü ana nung lir. Anungji tang tangsa Ao kin asoshi mapa ka inyaktsüla ta ashi. Iba mapang pai kechi koma mapa ka inyakdaktsüner, ni akok tashi yaritsü ta langzü. Album ka peri kenji ni zülutsü aser kensütem nai inoktsü. Ao kin asoshi ana purongla ibaji charity asütsü aser temulunger artisttem jaoker kentemji tendaktsütsü aser parnok ya ibaji charity asütsü. Iba sülen DVD atoktsü atema temulunger tenla osang kaket ajanga sarutsü aser Ao Musical Revival ta ser DVD ka atokner ta ashi. Iba mapang pai DVD ka atoktsü maparen tetenzük nungi tatembang tashi shiyonga aodang ni tera pangka tok. Atangji nung kongki kenu tsütsü wadang inyaktsü mapa temela masü. Saka ni ajakji akoktsü tamang lir ta temulung nungbo arendaka langzü. Yakta dang kentem nungji pai kensü inoktsütsü asoshi temulung teba osangji kinungtsü tena nungi angu. Iba sülen artisttem osang kaket balala ajanga, mobile phone, WhatsApp aser Facebook ajanga bushitep. Jangratemtsü kaji, tawa tanü tekülem kidang praise and worship aliba ajanga lanurtem ken atener tajung aika dang lir. Ayir asangur ken atentsü jangratepa indang asüngdangtepa mapang, tekülem kidang praise and worship atemba tajangzük taküm kulitem liasü. Parnok ajak katika metettepa lir, ken menungokdak parnok shingai kechi part atentsü memetet saka parnok ajakji wainshing kar mashi ken nung part tentetertem dang liasü. Parnok yongtsü nung na kechi ken atentsüba aru ta katika pelatepa ajurutepa angudang, atangji nung jangratemtsü aser kanga tajung liasü. Artist shirnoksa tenteta shilem tajung agiogo nenok ajak dang kanga pelar. Tongtibang nübutem kar iba album nung tena liaka kar pei wadang nung mazünger kar tazüngtsü aotsü ariteper ta mapangtemji mesütepia ajurugo. Ano artisttem jangrabangra tenera liasü. Shirnoksa metenteti lir, tarutsü Ao kin asoshi aser alima asoshi asenok longjemtettsü sabang tajung Tsüngremi moajang ta, kü sarasadem aser kü timla. Iba Ao Musical Revival tenüng nung Ao kin dang ayongzüknabaji, asenoki Aor sobaliba aser ayak wazüka ayutsü lenmang balala bushia shisa tokten tapu tapu balala liaka na aser ni jagi Ao oshi aser Ao ken memeyimra aseni sobaliba aser ayak wazüka meyutettsü. Kümshia asen lima nung Ao ken tasen merenloki Nagamese, Hindi aser English kentem dang renlokra Aor kongki kenu tsütsübusa samatsü. Aor kongki kenu tsütsüji reprangdangra parnok indang DVD mesüra CD kari aliba dak alaka ajaki angati copy teba angatsü dang jangrar. DVD mesüra CD ka adoktepaji mapa temela masü. Iba nung teamwork aika dang lir. Ao Musical Revival ayongba nükjidongji na aser ner kibongi aser asenok ajaki Ao oshi nung DVD mesüra CD ayokbatem ya alir angadaktsüner. Item DVD mesüra CD tasen adokbatem ya maliyonga tangar ket nungi copy teterji ta dang bilemer lirabang ne tangatetba aser ner kibong tangatetbaji tai asütsü. Aser Khristan taküm ka asoshi sen yong anguba oset ka angati angubaji temenen lir. Aseni Ao ken sabua angaba ama Aor kentemji sen yong alir kaka asenok ajak asükla, tanü Aor kongki kenu tsütsü kotaka renoker alitsü. Nibo Aor artisttem dak ya kanga dang tenük sünga lir aser parnok sempet tajungtem angudang nükla tasen angur. Shibai metet DVD aser CD sen agi alirtemji parnokibo Ao ken angatsüji mejangra ya alitsü akok. Saka parnok dak Aor kongki kenu wazüka yuneba tangatetba tajung lir. Arung Ao kin senso sangertem, mapa tajungbo atianu nungi achizüka benshitsü merangdi, aser asenok ajak teyaritep ajanga Aor kongki kenu ayawara nungi kümzüka ayutsü merangtepdi. Kongki kenu ayawara nungi kümzüktsü lenmangji ka dang lir. Metemer aser atianu tajungi Ao ken sen agi alia angaba amaji, tanü nungi Aor ken ajak aseni alia angadi aser iba jagi Aor kongki kenu ayawara nungi kümzüktettsü ta iba Musical Revival album ken ajanga ayonger.